ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓦ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓖꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓗꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓢꓴ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓑꓱꓸ ꓛꓰꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓓꓱꓽ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓡꓶꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ꓾ ꓣꓳ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ꓾ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓬꓳꓸ ꓛꓰ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓪ ꓜꓲ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓶꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓶꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓪꓸ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓱꓹˍ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓚꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓱꓹˍ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓚꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓲ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓲ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓸ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓱꓹˍ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚꓬ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓢꓴ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓳꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ꓾ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ꓾ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓜꓳꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓥꓳ꓾ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓡꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢ ꓙꓱˍ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓚꓰ ꓔ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓫꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓙꓬ ꓡꓯꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓑꓲꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓛꓴꓽ ꓒꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ꓾ ꓢꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓑꓲꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓛꓴꓽ ꓒꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓥꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓡ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓡꓳꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓚꓱꓹ ꓡꓱ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓥꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓸ ꓙꓱˍ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓜ ꓗꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓚꓬ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓜ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓒ ꓐꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓛꓬ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓼ ꓜꓽ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓙꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓥꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓬꓹ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓯꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 1 ꓢ-ꓟꓴ-ꓬꓰ ꓕꓳ ꓶ 16 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓜꓴꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓯꓽ ꓫꓵ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰꓳ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓶꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓟ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓚꓱꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓓꓲ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓳ-ꓡꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓢ ꓟꓳ꓿